Pah du yong ba chai thao tong mong ba sra tong ma thao pue thi tu kam la de lau sai kua di sai. Lei gai no yong me lo thai, phi thai thao pue de pau nau phleu do no si lo sai. Pau no mai mu wi da, mu no sha. Sa long ta me pau no si lo. Long ta me la long ta me no ti ai. Li chong na shong thai nau blong do sai. Lei ya dau. Tawong phu oi da phleu zi. Tawong no a mai mu wi da thang ku hui le tawong lo. Chalai chako wi da thang ku hui le tawong no. Tawong no kain pha da a kain ma. Chi phu klu a pain di o. I gong do la nu tai ku pain di o. I gong do de la ya ming phu pain di o, ya pa thu pain di o. Long thai wi da la ku pi a pain di o lo. Tawong phleu no, kain pha long da no, o wi da a a li li no lo. Thong no no da. Thong chi phu klu a pain no. Chalai chi phu klu la kain no, gai de long chong ka ma. Gai de long chong wi da du du li li lo. Thong no, oi da de. Phi ta sha o la ga si. A no a phu wa o no phơi. Chako wi da a mai no mu no sha, mu no sha bi no du no lo bo. Thong no no da. Phi mu no sha no a ba wi da la nai si. A ba wi da la nai no da. Long wi da de la a gai mi ya no. Thei kha no bue chong ja pho na. plu wi da chong pho na. Pa chong dei pa ge thai pho na. Ge thai no cho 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 no pa. Ge thai chu cha. Chu mai dei cha no cho cho cho. La phi mu no sha no a yu ong wi da no he. A yu ong wi da chong no da. Chong dei ba ong cha ma ke lo a yu du me khu la dei ba ge hui chong no pha le. O khu dei pha ya ya. Thong no no da bue wa wi da chong cha wong la blong no da. A thai thai wi da la. Sa cheu khi no. Phong ni thai wi da thu cha no do. Phong ni thai wi da thu cha la pha no thei kha no. Thai wi da la a pao thai no. Bo ni wi da phi no, luk long wi da thong a thu cha pha no. Yo dei wi da mo. Yo dei wi da, yo dei wi da, khui khua wi da, ba ba, thei kha no da. Pa a thu no ku ong si, kui, kui, kui. A long u ong cha du ong ha, cha la thu di yo. A ku wi da bi no du la ya. Thong no no da, wi bu ong wi da a thu cha no da. Pa a thu no ong cha no, kui, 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 kui. Ong la blong no da. Ba chai no de la. Phi mu no sha no ge thai thong thai wi da la a gai pha no lo. Ge thai thong thai wi la a gai pha no. Wi ong wi da a gai pha de. Ba kha la. Tang yong. Chong to de no. Tang yong wi da. I hung la blong no ta, a no khlong wei da de khu mu no chu de khi la bai no li wei da lo. A wei ma li wei da kho le, thong thơ wei da tai la le, sa long ku mo. Li thong pho na, li thong, li thong, li thong pho. Thong wei da thong ta wong pho no, da ba wei da phlơ o la ga ne nga ji. Ku thong wei da phlơ ji, wei don den ti li ong thơ, thong thơ tai la le e ya la ne yo. Ê, ê, phi mui no sai, yua du no. De ya phu o la mo wa, ya de ya li, la mai khlong zi wa mo. Ơ ya, ơ ya. A yua du no. Mai, na ti da thi da tho khu la la ga no thi li ya. O, khu la ge hui chong la ga no a, phi mui no za. Ơ, ne, khu la ge hui chong la ga no. Mai, ya chong du ne, loi, du ong, lu bong, o, la dau, nai dau. O, mai bai no, nai chi tai chi mo, yua du nyi ma ong cha la no thi. Na ti da ge, thi tho no thi ya. La da zi wa, phi khu la la ga no mai. Pha ya ya la da ơ la wa no. A no mo, a no mo. A yua, don de di, loi, na ti phu mui de li thong ong thơ tai la le ya loi. Ơ, phu mui de no la li thong la wai, la nai yua no, ba la di o poi kha mo. Ơ ya, ơ ya, thong no du no long no ta. Phi mui no za no li wei da lo. Li, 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 thong wei da la sa long ku no ta. Pa ong thơ wei da tai la no, ni la khu. Ge thain lub kơ weda, ni la hu ge thain lub kơ weda, wong la blong no ta. Ba weda de la, ke ga long mung mi khai mo o nai nai de no. Ge thain weda lo, ge thain no pua thong weda, thong ta wang pa no. Da weda de plong cha phia de si, hui yong weda. Hui yong weda, pa gu ta la plu plu, che ge la plu plu, ge thain de weda lo. Thong no ta, thong weda la, a gai no apa, me thu no ku ma ma lo, de long u ong cha do. Me thu de dil pha yo na ya thơ di thong ke le, khu la ge ma ong cha long de yo. Chong de dil pha yo thơ di na di ba le. A yu du ho ong la nai ma no, nai pha no di ong. Sa la te o, ma nai pha, nai pha, thơ dan di la ba la de. Chu pha e ge weda nu no ta. Pon ni weda chong cha no, hui long weda do. Hui yong boi yong weda chong cha hu no ta, pon ni dai weda thu cha no. Yo dai weda de phi hu no ta, ơ no. Li long da ong weda thu cha do no lo, pa da ong weda thu cha de wong seng lo blong no ta. Ba cha no de la, phi mu no sha no. A ge ong de thi lo. Ong de weda thi de hui no pa. Mung mi khai ba weda la, 4 na yi de. Thu no si. Ong dong weda thi te hui gung la blong no ta. A nong ka cha no, a we dong nai weda a mi no. Thong we dong mi kha no. La phu tao la ga. Ye la gai mo. Ye ku ya. We phi. Me no le, a klu, ta pa ong ma ge, tau na ya e phi, me no lo ong ya ya. Ơ, ya du ong we lo e. Tau je, tau je le phi, ơ, phi lo e. Me na pha li du ong pha no ni, ya pha a de ga. Ni no, ya lo la ba zi wa e phi, ya la yu ong wa. Lo e da yu ong ma ge, tau da ong na ya mo. Ơ, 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 phi lo e. Thong no no ta, a klu no, klu weda, da pia weda, phi mu no sha hu no, ơ no. De wang ka da ku ma ge thai no. Ơ, ơ, phi li, thai da la khi ke lo e da, yo, yo, yo. Phi lo e, phi ta kui da, o la te ni ti thai chu ong ho. Da ong no mu no pha de no na ga. Ơ, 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 phi. Thong no thai phu ni weda ta kui da no, o nai ti si. Da phlong weda, a klu ku no ta, a klu no ke thai weda la pha o lo. Thong no no ta, phi no phong ya lo na. Phi mu no sa no phong weda ya gung la blong no. La ong ka wei ba ong ka ong mo. Ong thử wei ba ong thử. Thong no no ta, ong thử weda ya de dong weda ya u thi. De mi no mai zi lo. De mi mai la blong no, ơ no. Cha me phu li la, oi, ong weda mi la ga no. Ong weda mi. Ong, ong, ong no ta. Ong weda mi gung la blong no ta. Ơ no ta mai weda lo. Mai, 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 mai no ta, pa cha phong na ke go no. Bu ong weda thu cha chong cha te gung la blong no ta li thong do go weda sai la lo. Thong do go weda sai la gung la blong no ta. Ơ no ke thai ui weda zi. Ni weda sai la no na. Ke thai ui, ke thai ui, ke thai ui thong weda la. Ke thai no chong weda bru de no. Chong weda bru gung la blong no ta. Phi ni a weda wa no, bla weda to ka nai. Bla weda sa che, thong no no ta, che weda tai la lo. Che tai la, che, che no ta. Ơ no mi do a mi da wai wang cha ye thong ơ du no ta. Deu wei chi thơ wui no wei long thai pha zong ma de. Ba chang la hu hui no, ba weda de a gai. Thơ no thei kong la so ma ne thong no ta. A no ka cha no, long thai pha weda thong a sai la khi thai no. Long thai pha weda thong sai la khi thai la blong no ta. Ba chang la phi mu no sha no. Ơ no, a khong wa thu, chu wa thu thei kong tha, tha, tha no ta. Bi du wei thong du mo, cha me a hu. A wei long thai pha no, a khu yau khai no ba de. Gai thơ mo. Thong no blong no ta, wa thu tha, tha, tha no ta. Ơ no, thong pa le long pha, long pha, long pha. Phi mu no sha no, thei bo na. Phi mu no sha thei kong no ta. Me o weda chi pu klu la ne no o. Ba chang la plak gai de no. Thoi su ma nai chao, wau ma wau, wau ma wau, wau ma wau. Ne, la khlu pha no, tam nyong ta si, me la na du me thoi su se bo bo ne mun sa. Phu ka jo, ano lai ba. Me na ti thoi du me ba me ni le ne, long ko khua no thi ho. Pa, mao i ple o pai we na lo ya. Mai na la ni la, mao ma mao, mao ma mao. Tho no no ta. Ô, thoi no, mao, thoi no su ô, ai bao ma bao la bao, ai bao ma bao la bao. Me thoi ba yo, a khlu pha no chi thơ đi no ta. A we chai lo. Kho kho thoi no mo. Pa tho no, me na ti mom ta yo, bu bu no le, me na ti dang na ti la. Ơ no chai we da la kok ga la hong thoi na no mo. A we da sa mu da lu. Chai khu nai wa sai la du no. Thoi no, hai ka da la gai pa no. Mun sa, mun sa, mun sa. Me chan no le pla pu sa a we yo. No lo kho thoi du. Lưh chai khu nai, wa sai ma lo loi ya da. Me na dan no le. Wa sai ma lo, chong bo, thui ma mau wei sơ, ma chan no ai sia i, me phu ai sia i. Na le ne ang yu ba le. Apa? Ama no. Pu cho, no le mo. Ne long yu yong no te yong. Cha me a khlu no o we da le a yong le chi chi tơ nai te yong mo. Me ta pa dak long cha da lo mo. Me ma mue ti le. Tho no no da. A khlu no chan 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 yu da le thui mo yo no. Thon da hai no me. Ha da te cho no me mo. Ta pa ti yo. Ya ma chan chi cha no pe ti no. Pa chan la, a khlu no, chan chi cha mai wei da lo. Chan chi cha re no da. Ma da sa no la, a khlu no. Be du phlo o la ga du mo, la khlu no. Thon no. Wei le ka da long kai wai no. Thon wei da wei da chan no mai. Ư ne, cham mai da o la mai na. Thon no da ta, ơ no wei ke thai. Kha khong kha, ning kha no. Ư ma yu ai long khai no de, wa yu ka da la thei yo ha. Wei da sa mo da la thei yo. Ui, wa sai la du no. Klong ke thang kli ai ba bo na de yo, klong ke thang kli. Wei mo, wei mo, wei mo. Thì kong no, thì kong no sao không thở no à, không lòng phlo thì kong no à, nó ba lol ba thì kong no. Để không lòng phlo no, mu no, mẹ pa no lai pu cho. Mo wa sai, wa sai ta pa da cho nó muối loi. Nó nó ta. Nó khe thành đó này wei đã lơ gai pa no à. Wa thui á, thì kong no, wa thui ma de to, to, thơ bu ba ning à no. Thon no la amo no due chai mi de pho na, ba chai de pho na. Ba chai de thì kong no wong lo blong no ta. Klain no da tha long thai no. Phong ni wei da chai thik thik khuai no mo. Khuai ya wei da gai pa no hua hua no, chali chalo wa de ba ke thong gai pa li. Thì kong no. Khuai ya wei da wong lo blong no da. O la sai no. Thui su sai no nhảy lòng, nhảy lòng, nhảy lòng, nhảy lòng zi lo. Pa la ya la mo chong u wong zi lo, de chong u wong no. Ku chi thơ nai wei da, a wa de a phu kha no ya. Pu za, a khlu chi thơ, chi thơ, mu lo wei. Ba chan la, a wa de a phu ning a no. Wa thui a no, cha me a la ga mo. Cha ko yo wei khai la ga mo. Thon no no da, a la ga no nu phai long wa. Nu phai long wa, mi khli thong thơ ma lo, la ga, la ga, la ga no. Thon no no da. Na te che no, ma ba li ko phu no the. Thon no no da. No chai lo, chai lo no da. A li wei da la ga yo pla zi. Thon no li ko wei da. Wei dong, wei dong. Ê, a no le, khlu mo. Me phu o ya lo. Phu o mo. Ê, ong ma li khai a, ya phu de ya wa cheu no the yo. Mong na me di da no me de, ta phu pa ning a no. A yu du wa thu, wa thu nu phai long wa, mi khli thong thơ lo ya. Mi khon thong thơ lo ya. Ong ma li khai, khai wa cheu no the. Thon no lo blong no. Wei pa. A no le. Phu mu no. Yuna, yuna, loi phlak ge ku na, loi me bali khain la chư a. A yu me don na thon na ge yu no me na sai o kong ya na ong cha sai we no. A o ya, man ni me de sai no kong. Thon no no da, hu ya we da sai la kong no. Phu e loi li yu a ye, yu phu de yu wa ni nga no thei ho. Li khai a chư no thei, me. A ti thap phu pa ni nga no mung na me da no e ti ya, ye ti sa me khong a ye de ti la ya. Me pa ti tu le bu loi. Hello la ba ba si. Di ong cha ti ke cha no mo, ya ong cha ti no ti dai wa sai, wa sai loi. Thon no da, phu no u ya we da de thau wa ble de nung thau ka ge we da la. Ge pia we da a khlu mu khai no mo. Ge no da. Thong we da la. Ge no thong we da ge phung no, phu no bang we da chai gong lo blong no da. A yu phu loi da ong cha ti no gong lo. Ye ma thai ong phong we mi ne, ma bai mi du mo, cha lap lak khai chư klang klang le no. A lu we da de mi du, a lu we da de sai, a lu we da de lu, a lu we da de thei mo. Thon no no da, a lu we da de khua de nung wa de mo, pa la khai chư le no. Thon no no da, a no thai ong phong we da mi no lo. De la phu la pha thon no. Phu li, me ba no le na ti we yo. Apa a khlu pha no lo thang we da si. Mung na no ya, thui shu ya. Ya li lo ya ho ho thui ya yu za lu chai khu nai no no yu chai khu no no. O wa sai lo. Ya sa me no, ba ya ya ba ya me kha de ya phu. Ya sa chon na ya ba me ya da de cha wa wa no lo. Ong cha nai le a khlu lo. Ba ti le phu li no we no. Ê, phu, ê, phu, phu, phu. Ye chei cha mo, ye pha. Da no ye la ne wa cha chei cha. Ma dai ta no le ye khlai no. Me cha o lom mai. De ye no wang ka da ku ye da ja ma ye wang ka da long khai de ha. A wei yu ma de ye me da no ya phu. A me da no wa sai thau bai, a me khli o, a nu o, a na o, phu. Me ye ta me no. Thon no a khlu no gom mai lo ha. O we lo we da phu no ne. Ê, ba ka te, ba ka te, phu lo, na te yo wi khan la ga mo. Phu ma khan phi na te chư, yo du o kho ji ho. Phu. Thon no na da, de a mo na o pho o kha. La phu no. Ba cha la lu no. Ka ya we da la plei, la plei, la plei. Da thau thiang we da mo. Phu ni we da khua de nu wa de wo no da. Pa de lu no ong phong mi mai ji lo, ong phong mi mai no. Lu no thau du we da la du du no da, khlu we da la khua ba no. Thon no du no da, phu no. Khai we da te chư lo, pru la, pru la, pru la, ge thai, ge thai, ge thai. Ge thai o de mu, ge thai o de pa, ge thai o de phu, ge thai o de phu, ge thai o de phu we. Thei tu, o ba tua khui, o ba long thai hi. Nong lo online ne ba hi, nong lo online ne ba hi. Khlau chai cha mon ne ba hi, plu la ge thai, ge thai, ge thai, o chong ge thai, o khlai. An lau thi, an tha thi, chong be khli, ple be khla yo, ple be phla yo, tho la li ya kla. Yo tho la li ya la ka, plu la ge thai, ge thai. O ba tua khui, o ba long thai hi, plu la ge thai, ge thai, ge thai, khua yong lu tho, plu la ge thai, khua yong lu tho. Phu no plu nia we da ti la mo. Ya cha plu la no, ya ma long a be du lo mo. Cha me lo thai pau da lo du ha. Thon no phu no plu a we da. Lau no da pa. Khai ni thai we da chư no. Khai ni a we da chư no da. Pa pa ti ta chong che che a phu lo we. Ta ge thai chong la che mo phu. A no ya, a yu du no. Na ti mai i la ba ya we li mai lu phu gai ni lo ho, phu. Thon no da, phu no. Cha me pa we da de sai mo. Tai chong we da da la khue ni khue ni. Thon no ge thai we da lo. Ge thai thai we da la a gai no lo. La phi mung no sia la pha o do. Ơ no. Lo thi pha we da thon sai la khi thai no. Thon chong we da ho pa no. Sai ning khlong pla la da no gai. Thon chong we da ho pa no no da. Thon no a we la thang kia pai da we la. La ga no mo. O we da thong a gai no. Ba kha thu ku no bưng we da thu. Ba kha chong ku no bưng we da chong si. Bưng we da chong wong lom lom no da. A no gai thai dong dai we da la gai no. O we da bi no thu lo. Ba kha bưng thu bưng thu lo. Ba kha no ba thong thơ tây la no. Ui yong we da de chok khu no. A li we da lo. A li thong no ku lo si. Ue dong dei, ue phei li dei, na dei li thong thơ tây la le ya. Phlơ no phlơ da we da ơ no. Li thong thơ lo wa e phei. A yu du thong thơ da na no ya. Phei li thong no no da. Li thong weda lo. Li thong, li thong thong weda lo. Tơ long ku no thơ weda tây la no wong no da. No gai thai dai weda lo, ba weda lo. Ke ga long no nai. Gai thai dai weda bưng weda thu chong de wong lom lom no da. Gai thai bưng weda thu chong de wong no. Ba weda de la chok khai ma so ma so si. Pa klu de pha ning ha no. A di no long yu weda phơ mo. Long yu weda phơ. Chok ma khai chư wong no. Long yu phơ mo. Long yu phơ ni yong weda ya la pai ning pai si. Pu ka lo na li phơ pi. Na phei no thei yong lo. A pa li bơ la ba lo. Thong ma li ta phei gai no. O weda de phai bơ la bơ mo, ya ta me je thong la chong. Li nai ga ya pa. Me bi no du no pha lo li ya. Sa pia la thơ bu pha nai ga no. Ya no klo weda la nai bơ no, u ya weda de nai si. Gai po na yu pia no wi wi, wi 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 no ta. Wa pha weda phai bơ la bơ no ta. Da chu weda phei gai si lo. Da chu weda phei gai no ta. Gai, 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 gai no, chame phei no, a wei thei long thei pha no. A wei bai ta de thei la pau mo. A thei gai no, a thei da wei. Thong no, ko cha bo na, wei phei, wei phei. No, phei mu no sa no, o lu gai phei no. No lai klu. O phei, yu no ya de ta pa, gai ta bi na ya mo lai. No ya phei lo wei, yu du. Phei di tho ong di ya lo dai lo, di ge tho ke da do. A du ong phau ni a phei. No, pu da bu pha no lo. Me cha khong phlong ka me no le. Tho no. Lo ba. Yu me da phei me da no. Tho no na me phei ga me da phei ya wo no phei no thang wai na de lu. Yu da chu na chi cha khong kai lo mo. Da we da de lu. Di no tho ba ni no li we da si. Cha khong no phlong mo. Yu da za me da thei ga. Ba we da de la phei mu no sa no lo. Thon no ha na pa lo la ba de ha no. De a pha no da zau ma da de phim no zau lu gai phơ yu de phim no zau long thi phan le ho la thi kho no. Thơ pu pha no, chame a pu khoa di a yau pai we da lu chi chi ble di a khong kha no wong de pha di lo ya. Thon no du la blong no a. Klei lo na, thơ pu pha e da la no di a. Mơ phong da klo la ba we no. Klei di no a. Ui pa o khu ye si. A pha no khong kha cha di a. Khong kha cha pu mo. Ui pa o khu ye si, ui pa o khu ye si a. Di no. Yau chau li we da pha chai no a, pha chai ya kwa na, chai ya kwa di lu lo wa we no klei zong na de. Te ko no thang klei, thang klei, thang klei thua la di gai no da. U, u. Ui pa pu sa me na. Di ni ngai me ba le, a da te ple lo we da. Chalak lo nai to yu me na di ba le, na di da te ple ku neng de, ku neng de, i na di ba thau na di ba le e. Ma no on la ya, mue mo, mue lo, mue lo. Phim no sa ya mo, on nai ga, on nai ga mo. Thang lo we da mo no mo. Phu ta phlư. On nai ga ba ti tu le. Phim no sa no, a thei ya, na thei ya. Lu khan da phi ya la ga no me. A hui la da lo. Yu no phim no sa no thei ya lo we da a ma no. I, i, thei ya, pu sa. Thei ya lo we da. I, i, me la ba na wa, mo sa me la ba na wa. Ba na du ya, khong kha no hu ba le e lo we da. Ko kong me pa de phu kwa la pa de phu kwa de ya kli ti le e lo e. A yu du no ham li kloi a plei no thoi ya. Ơ ya, ơ ya phu sa. Thong no tu la blong no da tha phu pa ne a pia da no ge da plei gai lo. Ge da thong phu khai phi ti chu le ga no mo. We phu, we phu. E, ba ma me a, klu de pa. E, e, phu e, phi mu no sa le ga no thoi ya mo. Ha li da, li thoi phi ya mo. E, e. A wei la no ha da phi ya wong ya ha klu ki da le. A wei, thoi la pau nai no phlong khong la kho no ha li yu za mu da de. A nong ka cha no ba no thong chong la ke la ko lo wa ya bu. E, e, mwe a, a mwe wei da ya bu. Thong no la blong no da. Phu no Oi da de a lei khua la ga ji. A lei khua no thau da se pai de ke ma. Loi da lei khua thong kloi a plei de lu. Ta wang pa no thoi ya, ta wang ta sa de. A yu du no phim no sa no thoi mo, a yu du ham li yu a no thoi ya. Na thong kloi a plei lu gon no ho, om ma ta sa de ye no thoi ya. Phu, thong no la blong no da. Lei khua no, cha me ta me ta plei ya la ti ya lei khua. Li thong wei da lo ya. A me de le a klu de a pha no ba lo le. Phu lo wei, yu no li ko ni dong bu sa la ga no thoi ho. Phu, thoi ho no da. Tha bu ba ne ga no li ko wei da. Plei o, no. Sa ga li ga ji. Ka gai di gai cha ji mo. Thong no piang lu da no ge wei da lo. Ge, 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 ge no. Pha wei da gon da, chu wei da phi gai no da. A di no pua lo wei da ji. Me na di da mung ga ta ga no me phim no sa lo a di ya wa a klu de pha. Ba dong, ba dong. A yu du ha li do ha da do. A no ya, a no ya, a yu no ge, ge, ge. Cha me tai chong tai nung si lo ha ge, cha yu no, ye thoi ya no mo. Thong no di ge, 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 thong a wei da la, phi gai no da. Da chu wei da phi gai no, oi da plong mo yu ya. Thoi ho no, o le lo, no thoi la pau nai no li yu phu. Thong no, phu no li, li, li no. Thong thoi la pau nai no, o wei da no, o wei da yong thoi. Plei long thoi pa thoi ya tu, cha yu no. A yu dong di chu nai la gai pha no, yu no da ong lu a thoi no thoi. Cha me thoi wei da la ning de la na di no, na u nai mo. Thong no di da ong lu a wei da thoi no chu nai wei da la gai pha no. La ya la mo tau ki ta sa de di la pha thong si lo. De tau ki ta sa de di pha thong no, blong no da, che du no. Me, a long thoi pa ti tu le ta sa no cha ni. Pa ha di lo ba ji wa mo ta sa, ha ge da yu no. Ba no wei thoi yu no me. La ning de la na ya, wei thoi ye yo. A yu du no. Ke hu jai bu du ba ma ta lo ya, a no, me u long thoi pa ho kai lu ta sa no ya no, thoi la pau nai no. Ơ ya, ơ ya. Thong no la blong no da. Ba chai no de la, tau ki ta sa de no, o ge a wei da la na. Cha phong ke ho no da, li long phai ni wei da thong kha de la. Cha me thang le ta wang no, thong kha la o. Pha phia de di ma la o, li long phai ni wei da la ku ji chu lo ya. Phai ni wei da lu ku ji chu phia no, phu chai de ge thong blong no da. Chu pa chu chai cha la mung mi khai ho no long ta wei da pla chu lo. Long ta wei da pla chu de an de la tua khu no. Pla khua de gon la blong no da. Pla khua de gon la blong no da. Pla de no ge thai nai lo. Ba cha tau ki ta sa de ge thai wei da la, phim no sa ge ji. Me a phu li de la, o de ge long chong no. Pla la o ba o thai no ge ge lo no. Thoi ho no. Ma sa de u no la ga la gai no la ga thai o lo na. La ga gai la ga thai o wei da thoi ho no da. Me a klu de a pha no pa. Lo thong wei da a pha ji pa la ga mi gai ba a lo. Ma gi ma wa de gon che bu du no, a mi gai ba ya pu jo. Phim no thai wa de ma dai da no. A no ya pa, me ye du i chang i chang chi ba wa lo. Ye i du ye ma u ong sai pa no ba ye ma i yang thoi ke hu la no lo. Thong no la blong no da. A no ya pu yo na i du na khui ya lo. Pa no la khui bi no ba. A ya khui ke lo da pa. Thong no la blong da. Mai thai wei da ka mun na no. A pu kwa no ga pha a e, ga pha a la pha no. Ga pha la pha no, o pua me ga pha wa ya no. Ko, pu cho, pu cho. No lai pa. I long i gơ pha no thi hong loi. Liang bơ ba nai pa, liang pian kai bơ. Loi, ba na kai chang i gơ na de. Ba yang chang i gơ ya, liang bơ ba pa. Liang bơ ba, de thui mo, ya thui su ya do. Me phu sa le kai. Kui lai lu. Mu sa, mu sa. No le na phu sa. Long i gơ no thi loi. Men no sa sa ki ne chai i lơ bơ. I yang wa ne ko min thơ bơ. Ma ho ke, ma ho ke, de ba ta moi yo ti. Pai pao sai sa ba da. Sa lap lơ mui sa ti, ai nai zi lo mo. Thong no no ta, pa a klu pha no. Ui, o, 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 ga phau wai wap. Pai no. Wei pai, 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 pai. Cha ma chai i wei da lơ bơ wa pai, pai no mo. Wei pai, pai, ni le, ni le no. Long la wei da to, ko min thơ bơ no. Long la wei da to, ko min thơ bơ ti khong no ta. Pu khua no, ơ ne. Mai, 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 chan no, mai kho le ne. Ti khong no chit thơ, cha ma chak khai mo. Long na ta pa o kai na. Wei pa, wei pa, wei pa. No le nè. Chân nó ư ai chân na. Nó ư na, no le nè. Wa ma wei da lơ no sa kê na. Wei mo, wei mo. Ôm i mới nhí tí lệ. Ôm i mới nhí tí lệ. Nó lơ pu yo. Mẹ chân nó ư lơ khá lê ta pa ôi, mẹ ta pa i lòng la wa. Ồ, mới nè. Thì nó ôm nó đuổi em mi. Đuổi em bật nai bó nè. Đuôi pa na, pa, pa. Nó le nè, mẹ hâm mui đu đi cu hơ, mà nó le. Mui i he chân nó ư ô la khai loi. Mẹ nè i lòng la. I lòng la pa nè. Mui ho. Loi đam vì nó tu si na. Pro nó. Ama nó, thơ ba le à, nó ư giờ tơ lơ. Phu ta i di nau lơ mai ma, ta sa i di nau jai bu na chai ba lơ ma. Ama no, yo chi thơ sa ma da te ya. A khai no oi da cho o tu. De i da che. I, phu sa. Na i long la lo da. Lei i long la, lei i long wa, nde ha ku na te la, chang i gơ no gơ loi. I me na ta sa ki, ong ti ya ta, ong ti ya na ta, me bak long khu ba ne ya wa, me klo no no u ba na ti ka no. To no te no ta. Due o, gai pla due o, me da pa nai pha ma na. Ti no ong lu ti bo na. Ong lu a we da thei te wong la sai no. O, a pu kha no lo de pa. Me ne di yo ta sia gi lo, tho chang i boi lo lo. I me ne na chang i ma ba. O, ha ba ta i, ha pa ma phau thi, i phau thi phau ya. I du ba i du la. Ta sia ki ga. Tho no no ta. Lo ya la hi, mai lo, mai lo. Tho no no ta. Di no mai, we da lo, mai che pho ke no ta. Pua la, phlak gai ba hong pa ne phlak da chu. We da di. Che me la, ka mu na pho phong mu me due mi me ma no la phlak gai yi. We da di mo, gai no phlak mu sha o la ga ne ga. Phlak mu sha o la ga ne ga gai ne. We dong. Mu na me ne di gai la phlak me pa ti tu le. Pa nai phong no la. Phu phong mưng no, me na ti wa da klong cha do. A klu no lo da si. Lam mue wa, ga no di. Yu o ta pa. Chang i boi i long la tho. Gai pho no lo da. Ye chi ta na u pa mo. He he. Phlak mung cha de ba nai bo na de na. Nai chia we da gong lo blo no. No di che yu no. Ka bo na, phi no thain la tha ya, di ta me da ma no le lo da. Thong no lo blang no da, lo thain kui shuang da che de lo blang di thain lo. Thain, thain, thain thong la di gai no a lo pia u da phlak no, phlak ơ thau ta wang no. Ga lu ku chi chu, ga lu ku pa thong de di pa na. Thong no no da, o thain u da le neng le thong le thong no da. Ba chai no de la, phi mung no sa ge no, pla li o no gai mo. A thu a chong de ba. O wi da bi no do. Thong no la, ta wang pa pla mung sa, o wi da la ga si, a no de a phu mung. De phu mung no. Ba ka wi da, ba wi da la ma li ong pa ta ba mo. Ma li ong pa ta ba no. Chame, a di ba ge wa thi wi da thong, si phu klu la pha no mo. A phu mung no lo thong mung si mo. A yu du ba li ong pa ta du, ba li ong thu phi mung no sa ge, mi ya no mo lo. Pha da no long thu no. U ba long thu no gu phu mung no. Li ong mo ba ne mo. Na di ta me no le. Ta me ye lo, pe do klu pha do, na di li ma plu, thai ma plu, ka di do le. Pia mung khai yo, a yu du no, ba long yu pa ta no thai, me thai du me. A long tai a pha du ya. Ơ ya, ơ ya mo, thong no no da. Pia da thap bu mung ni ha no ge long wi da lo. Ge long, ge long, ge long, ga la ko no. Ga la ko no, oi da de sai bơ ba, wa sai bơ no mo. Ga chu wi da pho na. Pru, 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 tu, tu, tu. Gau da cha plu chong mo. Gau da cha plu chong we mo. No, phu mung no, ai cha plu chong la kha no de lu. Ba ye gau cha to ye de lu. Phi mung no sa ge. I mo e, phu mung no loi. Me, a klu de a pha ge bu ong phlong, a chong bu lo ku loi. No li lo ya. Mo li no le me ya. Ye mo o long khai na lo loi. Min na si yo me sa me che ya no. No mo no, li wi da le me ya. Li, li, li. Gau da cha plu plu chong no, pru, pru, pru. Ku a thu no chu lu, chu lu, chu lu, chu lu, chu lu. Thong no no da. A ti no li bong, li bong, li bong. Klu yu wi da si, ong hu yu wi da me. Plu plu chong me ba me o le. Yu wi da gai pho, gai ku la le dai plo ga. Thi no wi yu lo kai de a phu mung to wi da le. A phu mung no kli ya. A phu mung no kli ya, ti ko no. Me cha mu le. Ti ko no ge tang kli ya phu mung lo, a phu mung ge tang kli ya la ko. No ge tang kli bo na. Ge tang kli no, we phu mung no ko mung si ko, we phu mung no ko mung si ko. Ti no, no ba lo la ba, ge tang kli, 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 kli. Thong we da la. Chap long nai no, ti no phu mung no long thik pha pia. Chai ko pa na, tam da he, he, he. Thong no li yan mo, mo phlong i la na, ne mo phlong bla toi, bla toi ya no mo. Kli no ne. Thong no no da. Phu mung no loi, na kli ni mo kli. A la kli ya. Ta mo li da, li da. Ha yu ong gai pho la da cha no mai du ha mo. No, i, i. Ti che no ba li, ba li loi na. Yu no, ha mo ba thong kli ta wang ta sa de lo. Phloi no la thai wa. Phi mung no sa no la thai wa mo, mo we no. Yo o da la a klu de a pha ge bu, a chong ge bu, a bi a thu. Ba chai da ba, thong no tu no, no da. A ti thap bu mo ni a ge thai la, gai no da. Lo thong we da ti phu ti wa si. Ba we da bi no tu, bi no tu no nai. Thong no tu no thong, gai no a pha, ta sao la ga si. Li klo mo ta sa no ya, o mo. Thong ma ba wa no wong do. Thong no, a ti li we da lo, li, li, li thong ta sa. Ui, mo ta sa, mo ta sa. A no le ne. Lo we, phi mung no sa no la thai wa. Ha li do we plu plu chong ha go mo, go plu plu chong. Ha li bong bong, o da ma long pa ta mo, ma long yu a thik no, thik ma thik long tai phat yu ya. Li sa mu la ge no, ge ne plu plu chong lo, no ka cha dai sa mu thik ha. Ge thang kli da, i tau da de ma thik pha ma lo, ta sa. Ta sa no lo en si, me ma mo ne ti je no. Me o la ne ye da, ya ma li long no, la da we da je no mai ma. Mo ta sa i, mo e. Yu no ha la da ti ha go lu mo, plu plu chong no. A yu du no, na ba li long. Ma ki ma wa no thei ku ni tong bu tong kha thei no ya. Cha lo mai wa na ti ga klong ja ba da. Ta sa no lo thong da bi no ta si na. Mo ta sa, na ne ho ja bu du no ha ma thai no. A yu no la ba na dai du ha. Me, plak tau ki ta sa o de sa bau sa ba, tui ba thai no ya. Ti da sa no, na ti ga klong sa no, la mai wa, ta sa no lo thong da bi no du no ta. La, ta sa no lo thong da bi no du no ta. Thap pu mun, le sa thap pu mun ni nga no ge, thai wi da la ge lo. Thong no ba wi da la, ta sa la kai no. Nai lo thong la de ma ji, me, ma no lai pa. Me na li long o la nai no, thong phi mu no sa gai, mi ya phao da lo me. Nai, thong no tu ya, na da ja mai sa. Da jo mai, ga jo mai, yo gai pa o wang we no. La da ja mai. A no ya bo, a yu du me, thap pu mun ni nga no ge lo mu me, phi mu no sa no me. La thai nai wa me, plu plu chong a ti ga wi da. Ga klong ja da lo ga pa. Me plak ta sa o de sa bau sa ba, tui ba thai lo ya. Thong ma ta ga ba no bu thong ka thai wang du, me ba ma bau no wang do ja bu du no. Ma pai pa ya do mo. De ba khoi nai pai chu pai chong ne, de pai chong ga ong la na ba si. A no ya, a no ya pa. A thu chong de di la pha no, na li o la ni na da ya. Da lo ya pa. A yu no ma long phone ni no thai ya. Thu chong de di la pha no. O bi no du long du lo e bo. Ke thai o kien la ga ya. Ơ ya pa. Thong no lep long no đa, đe ma ni nga no. A di piang lu ta no, ke ga long o wi đa li nai si. A di ma ge wi đa no ne. O khlai wi đa, o tai ta no, ke ga li nai no, di ge wi đa no. Ge, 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 wa wi đa cha su no, ge, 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 ge no ta. Thong wi đa la phi mu no sa ge no. Na a di đa, a di la cha lo o no, mai wa. Thong no no ta. Yu wi đa la phi mu no, thong wi đa la phi mu no sa ge no. Bu de no o đa gu cha de no. Thong phone ni gu cha no, bo yang wi đa chong no. La phone ni. La phone wi đa ni chong de di la pha no, phone wi đa. Cha ka wi đa. Chong khong de sa wang lep long no đa. La thu no, ge thai miu wi đa. Ge thai bo na thi no, ge thai thong wi đa la ge no đa. No, phu de ma no đa, a phu de ma no đa. Pa. Mẹ na thong miu ni thu ba ho le, lu phi mu no sa ge ya, mẹ thu chong de di la pha o bi du, mẹ ge thai bu nai no thai ya. Cha la o bu no ga ya long du ge, đe thu du phoi ya, la pai ma long cha o tong ni tong. Philip phone ni la ba ga. Ơ ya pa. Thong no lep long no ta, ta sa no. La ma no thai cha thơ wi đa thu de la. Phlok thơ khong thai na si. Thong no, la ta sa no, phai yang wi đa chong no. Thong no no ta pa. O wi đa mi de wang lep long no. Ta sa no ba wi đa kha la mai no. Mai wi đa si lo. Mai wi đa no. Ka mong na po phong mong no. Gau da chau hong i to pona. Thong no, gau da chau hong i to lu, a gai mi ta gu no me cha no le je. Thong no, ta sa no chit thơm pona. Chit thơ wai yu wang, li pai ta long pha no. Ta sa no da sa mui da thei wa sai thơ thơ đưng no, ti no. Wa sai thơ thơ đưng no. Da sa mui da thei no. Chit no mai de no, ti no, ta sa no. De chit no tu no. Thai mi da lu chai mi a, klong due chai mi bo no. Klong due chai mi no. Ama no chit thơ i pa na da no le. Pa da wa sai no lo. Mai lo da. E yu du. Mai cha no e pia wa. Na chon nai cha no te yo. Cha mai de ama ne ya lo chit thơ no. Mai cha no le. Ti no ta sa no. Ong chia lo ya to to no ta. Lu, gai mi tha ku no gau da pau na. Gai than chu ye chong. Gai than chu ye thu. No te gai than miu ye thu chong ma no le. Pua. Gau zong mi da te ya. Pa. Pai mu no sia no mo mo na wei no. Lo thong wai no te lo da. Tha sa no lo thong si. Phi. Ke hu ma thong thau da mi na thu na chong na ga. O ta mi na thai yo, na thu na chong na bla o bung o no gai mo. Nơ tei ba kơ to i, ye thu i chong no ye bơ long lo. Thoi no, phi. Thoi no tu no ta, ta sia no. Wei da yu ye. Me ta sia no lơ na no, mi wei da ni ye thong na klong no, de cha phong tui no. Mai loi da, yu no, pha yang thu, pha yang thu loi. Pua phu lei de dil pha no. Pa i, no ke thang chuk long ye no. Li thong tơ ai ple, li thong tơ ai ple. Thoi no, pia wei da de thu no de ma ni a no. Li, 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 ga la ko no. Gơ wei da be du. Chet tha pu mu mu ho ni a, gơ wei da ji lo. Pru, pru, pru. Chulu, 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 chulu. Thoi no no da. Ama no khang kui yo bo na. Ama no khang kui yo no. Tei ko no de, mai za lu myu thu mo. Mai za myu thu ama no ke chu da chong mo. Thoi no no da. De ama no, gơ chu da je bi no lu no da. Pha ya wei da chong thei kho no. De ke thang kli lo. Mai sa lu a. Pha ya thu plei no. Ke thang kli bo na. Thang mai sa ni ka no. Ke thang, ke thang, ke thang kli o, o. Te no pha cha plong wa no. Min na ke thang kli ni yo dok le. Loi da ke thang kli wei pru, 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 pru no na gơ ha loi. Ui, thu si gơ khloi loi da. Ye gơ mo, mo, pa loi da. Di che yu no ba long. Lơ mu ni thong bu thong kha no mo ha. Cha mung si ai la thang du ha, ke da bu da. Thoi no tu lơ blong no da. Ba chai no de la. Ơ wei, ta sia de ma ni o ke thang le gai no da. Ta sia no lo thong to mo pu cha de lo, te ka no. Thoi no tu lơ blong no. Long lơ mu ni wei da thong kha po na. Long lơ mu ni wei da thong kha wong lơ blong no. Thong kha no ke thong ka nya lo. Lơ cha phong no ne. Thong kha ke thong ka nya lơ blong no. A yu du thong kha no lo thong wei da si. Me na ti mu no sia no lơ thang i a, a thang wa pu cha. Bơ gong thu bơ gong chong no, tu che de, chu lu, chu lu de no, gơ wei da kleng kleng no. Ơ ya, a yu du na ti thong bơ a, a thong bơ wa pu cha. Thong cha pu cha kai ho. Li thong, li thong, li thong no da. Ơ, ti che yu. Ơ wei da de thu chong mo, a yu du no. Me, ma ma ti tu le, a tha yu cho ka na du du li li lo, na ti pha yu. A yu du no ong hai ma. A yu du no ong hai ma. Ta sa de di, thong kha no lo thong si. Pu chai no ma chai chui thong i tu no na loi. Yu no ma chai de nen lo mo, na ti i ba na mai che bu du mai ni lo. Me fa sa no mai wei da ti le, loi da. Mai wei da ti le, de ma ni no la ga ya mo. Ta sa no lo thong si, mai bơ wa, pu chai ma thang mai lu gai lo loi. A yu no pu chai ma chai chui no na ho, ke hu ke wo chai bu du no. Ơi no, ma bơ ma ya, ma bơ ti chai bu du no. Ơi ya, pu chai. Thoi no tu no. Ta sa de tong pu chai de no thang wei da lo. Ơ thang wei da pu chai de ne u neng pa lo. Ơ thang wei da no da, pu chai no ba kha de le, ba chai no. Pu chai no du wei da chai mi no. Pu chai no ba wei da chai lo, chu pha chu chai mi ta pu wa de wong lơ blong no da. Chu pha chu chai thơ bi wei da mai ta de wong lơ blong no da. Pu chai no chai lo. Pu chai chai wei da lơ na no, cha ma thơ ma ta ơ no mai, ơ wei da yu ye. Thong lơ cha phong no da. Pu chai no cho di. Ta ka mun sa mun no sa yo, ti ya la chi ki cha wa lo mu. A yu du no hi ma bơ ya bu du ma chu no ta cha. Cha me a thơ da cho ka da ne. Thơ da bo ha da de thu de chong de dil pha da lo mo. Thoi no lơ blong no da. De cha phong no thơ ki da sa ke thong lo. Ke thong no pa ti tu le pu chai. Loi. Lơ ba no mai ji wa, a yu no lơ go lo ya, ma ma bơ wa. A yu du no, na ti dong, ue mi, dong thei de mo ya, a wong nai ba, pu chai. Ơ ya dong, wai mo, yu thơ de, mi phơ thui phơ de ba. Wei da lơ ba no mai wa, a ta kai, kong la, phlơ pong khu de o wei da de, a ta bo ha, da de, a thu chong de dil phai lo. Ta ka mun sa yu no. A no ya, pu chai, thong no lơ blong no da. Thong no dong wei da, mi dong wei da, thơ de wong lơ blong no da. Pha khai ang, pha khai ang wei da pu chai chong de wong lơ blong no. Pu chai no ka pơ wei da chong de wong lơ blong no. Tib no ba wei da tong khab lo, ba wei da tong khab tơ wei da tib la ye mai gu no da, thoi la lon khai no, khe wei da thib si. Lo thai pau yom no, ơ wei bao ha ta de plastic khe lon thib mo, chong bu no, ye ma yu pi a mai de plastic khe lon thib, cha khe lon thib no pau sai. Thoi no da, ta sa no phong thong wei da cha khe lon thib no, khe lon wei da thib no lo. Ban de ta mâu di tong chai ple kasa, ma yang kasa ple wei da i a ka mi sa kong u la mai. Ka ma pha li sa kong, sa ma phi thang u di la pha ga ti hi ta ra ni na di ta ra na kau tau ga ta ha mo mo do lo, mo mo lo do lau kla na. Ta ha mo mo lo do lau kla na pin sa ha ti lang ti la ye ma ye ka da ta da ye de wa pa ne ong pi sa tau thia. Pi da na ka ling ka da na da ka ti thai la ya ga ong le lau bai khoi ba wa pai da pa da sa ko o yau cha mu di pha pu so we khua ga. Di ta wong pu za ti lau kla ma bau pi tau wi mi wa ma bau di chai phau di phia ma bau ka mui di tong kha lau di ha mui di ha sha. Lau di pu di di pu ta hi lau sa pa lau kla na tau lau sai tar na. Pu le mung khua ga no la pha ga. Mong pha phi phu lau kla na o long thi la lo ka hu mai pli parai kara. Ma bau pu thue he plu la ya tau la sai tau dri ga ga o de nei o nei pa pa khai pa ngong chai pa ka tau lai thong pa sa bau. Ke la ke ta ti pa gu pa gau khe long thi mung la nei yo mai a gau ba la ku ku ke ta ti tau dri ye tu ka non thai ni hau ku. Khlâu zai ja mong hap la go ge long thai long yo, a ta sa khlai mue a long la ga pli long pia, pa nong la khu ta hap li go bi a ma thong la ta wo go. Ba za ba za wong si pho go, ba wa ba we, cha du bi sai lo ba. Da ka ti thai la ya, mue thai sa tau ni tu ga, a yu na tu kha ba la ba di, ba na ni la, ni ba la chu ye mai. Ni ba do bai o yo ja, pha da be sa khe kla, li bong pha da la gi ba ga phong la ha sai, pa sa pa na sa pa di ta bi ta da. Thong lao sai ku ga da ka ti thai la ya ga ni ba la dau du la tha sa wo hu ba ni ba la. Khe long thi pa su bau phi ma bau phi thue plu thai we tau i thong tau ri. Dau wo lap lau la tha ni ba la sai rong me ga. Thong no no ta, ong no thai we da cha bau no hui wo, hui wo. Pu chai no chu pha si, ta ka mun sa, mun no sai. Hui gong, hui gong ta ka mun sa, mun no sai, ta du, ta du, ta du, hui gong, hui gong ta ka mun sa, mun no sai, ta du, ta du, ta du. Tap long thong ba hu no da, long khu pai na la bai no me, o khi o thai hoi tia wa. O lu a gai. Mi yo wa cha tong khu no thai no, yu gong thai no, yu pha we da la gai. Pha no lo. Chai yu thang we da la thai su wa klau no lo, phla da de no long tam nyo si. Pu chai no lo thong, a yu no na ti phai yo chu ya, phai mu no sa yo. A chu no thai cha lo, thai yo no, a yu no, a thu chong de di lu phai yo no. Na ti mai la ba chai bu du, thong ta la phia o ki we da. Bi me mo, thong ta la phia. Ma ti pai mo. Ta sa no lo thong si, mai we thang chai bu du, pu chai. Ka sa ple no ma thai re te thai ya, thu chong te dil ba yo thong la du ho. Te hu chai bu du a chong phu te ba yo, ka sa ple ma ong chai ma ma bo thao thai. Gong no won no ya. Ơ ya, ơ ya mong ta sa. Thong no lu plong no ta, ba wi da tong kha te gu no, pu chai no ta. Thai thai wi da no lo. Thong no no ta, pu chai thang ka nya gu no, o thoi la long khai mong ta sa te dil ba do. Pa lo thong wi da, a ta won, pu cha te si, a yu du no. Mong me yu thơ ya, la ga ka lo no, la ga ba thai ma lo ya. Ơ ya, mong ta sa, i mong bi no du no, ma ke thong phong ni, phi a thu chong te, ma ke thong phong ni, a we, ma ke thong lu a gai te no me, ma ba pha ya de a mong ta sa lo. Lo ke, cha phong ke hu ya, ke go no thai do. Ha ge ke go ha ma se seng le lain lo mo, no no, ha ka lo ha li ya lo. Bi no tu di ba mo mo ta sa. Ye we le de ye ba long de lui chai bo de dai. Ye ba long lui ta wai bo de dai mo. Ơ ya, ơ ya. Me ka lo o no ye se ya lo ya. Tho no no da ta sa no lo thong da tuang pu cha bi no tu go no. Lo ga gai no lo ga thai we da no lo. Pa cha phao na ke o no da. Cha phao na ke o no. Ta sa de no ge long wo we da lo, mung mi thong wo wo na na. Ge long wo we da no. Pa de la a khlu de a pha mi. A de no ku lai thong da da de phu de mo khu no a de no ge si lo. Ge no ta pa da khong da de mon ta sa de no. Pa ti le ta sa ma ti le yo. Yo no ha ma li thong lu a gai pha no tha ya lo. Me a gai pha no me. Thuê de phau de o za, thuê de phau de o, a zi je bru no, ma thong ma bơ lu phia ya, thuê phau de di pa no. Ơ ya, ma ta za, thi kau no, li thong hu a we da, wa, phi mu no sa, nai bong, chan bong, de no o we da ya bu. Thong no no da, tau wang pu cha de kơ o ga no. Chi ble zi mo, thong hu we da phi gai phau no. La khlu no ta. Phlak cheng wa le cha khlak la we o lu da pa la ga. We khu phi chai mo. We khu phi chai no. Thi no we dai na la phi chai wa la bai. Dai phi chai wa la bai no. Thu yu jong we ha. De thu yu we da wo no. No tai le cha khlak. De tai le cha khlak no. A pha da sa mo de. Ê, na ti lo phi mu nau sa thai o, phi mu nau sa o da ti kau no. A ta sa da no. He mo ya ti kau no. Li bo na tuang pu cha lo kau no. Ti kau no li bo na. Ba no de la a pu kau no. Ê, pa o lu gai bo no. Phu kau sa mo da la te ya. Ti kau no li ga bo na. Ti kau no li plang bo na. Pau yu no thau i da thong i du no lo. Tha pue di du kam lo de lo sai. Ge chona song ba pau yu no i sai ko ba lo ga lo lo sai kli lo sai. La khan le ya pau de ma tai a li li lo sai ho. Chona pau yu i mo si ko chai bu du. Tha pue de la sa sa khlai no lo won dai ba de ti la pha no. Chong lo mai la sa sa khlai ge ba la ku ku a di sai.